Hello everyone, welcome to Cuengh Media. Today I would like to teach you some conversation about visit. Daeuj cunz, daeuj cunz, visit. The left side is visitor. The right side is home owner. Okay, please follow me. Tok tok tok. Knocking on the door. Mwngz ndei, miz kam ti saeh? Hello, what's the matter? Mwngz ndei, gou daeuj ra Daeg Sam. Hello, I come to find Mr. Sam. De na ndaw ranz, de bae Namzningz lo. He's not at home. He have gone to Nanning. De seizlawz cingq ma? When will he come back? Geij ngoenz neix. In few days. Gyo'mbaiq. Thank you. Gaej guh hek. You are welcome. Okay, please follow me again. Tok tok tok. Knocking on the door. Mwngz ndei, miz kam ti saeh? Hello, what's the matter? Mwngz ndei, gou daeuj ra Daeg Sam. Hello, I come to find Mr. Sam. De na ndaw ranz, de bae Namzningz lo. He's not at home. He has gone to Nanning. De seizlawz cingq ma? When will he come back? Geij ngoenz neix. In few days. Gyo'mbaiq. Thank you. Gaej guh hek. You are welcome. Okay. If you like my video, please subscribe to my channel. Facebook Cuengh Media, YouTube Cuengh Media. Thank you.